Milet diparêze, ew ê li qada îstasyonê, şeşê tirmehê de ew ê mîtîngekî were darxistin. Em temamî hevalê xwe û gelê xwe dawet dikin wê mîtîngê. Merheba şima rê miletê ma. Ey serkoyû, ey verroyû, ey vîcdan, ey merhemetî. Şima kum rindey wazenî, şeş aşmi di mîtîng ma esto, îstasyon meydanî, saet 5 di ma pawey tut miletê xo yê. Kadınları durduramayacaksınız, kadınları susturamayacaksınız. 6 Ağustos Diyarbakır İstasyon Meydanı'nda kadınlar özgürlüğü haykıracak. Kadın, yaşam, özgürlük. Xwişka hevpira, xwişka hevpira. Bêdeng nemîne, bi sûcê hevkariyê neke, roja şeşê mehê de îstasyon meydaniyê mitînga me heye, em we gişta dawet dikin werin wê derê. Tiştek tê ji bîr kirin, em her tim sedem bûn lê. Cinî ciwan, ma şin mîtîng Amed. Şeşê aşmi, ponc rojî, ma şin mîtîng Amed. Ez wazan ki bariş bibo. Haksız tahrik, iyi hal indirimi istemiyoruz şiarıyla 6 Ağustos Amed İstasyon Meydanı'nda saat 5'te tüm halkımız davetlidir. Memer Talhunandı. Dem dema cinîyan a, ma şinê mîtîngê Amedî. Şeşê aşme de, pancê şanî de ma pêro dawet kenê. Miletê ma pêro, kurdê ma pêro bêrê, ma pêro mîtîngê xo weş kenê. Xwe girêda û xatir xwest ji eşqa mirinê, ji eşqa mirinê diparêzin vê jînê.